Akipi kesi aijar ido ne emamiotor erai ationis ne ejaas ituŋa nepepe ka ibaren. Amamut na akipi nes ilemere ican lu ipu kane ejaas ituŋa lu Ogera kotem Bugondo, ekaulo na kolo adamu na abokit apugan anukakin. Konye ejaun kwana ailel ne ejaas ituŋa lu kotupitete ainapeta nu apugan aitegear aibok adamu na kanu aiŋarakin ituŋa lu. Iyalama iso noi apugan nu eswamau noi noi. Aiun iso toma ocan lu lem ijai iso anu akipi. Imonyi iso ikaru lu ipu anu anu. Iyalama iso anu adamu ana. Naarai adamu na kolo ageun ikaru lu sek da. Arai adamu na ŋes ipoloun iso. Ŋes eŋarakit iso anu akipi, ainyama da igwaikin agaria edol apak elemuno, ainyamete iso akesepolobi, iyalama iso noi. Konye apoloun aiduk kere asisiaunit eoŋ aijenikin adamu na. Toni iso akole nu ajaas nen agaria, ku ibore nu ajaas. Ibore ne ejaikin abore ŋin eunikin. Ebil eoŋ abu obwaŋ, kolosit akipi amudiar ituŋa nu Ogera. Talaka aitegeario na adukio na adamu ana, Stephen Ochola lo ere 5 lo Serere District. Iŋarakit anu akiro nu aitamat akituk, iŋarakit akiro nu agaria, ido kwa bu lem onukakinor, bu ilelebun, aiyalama kane ejai apukor na adamu na ŋes na ebe elosi aiŋarakin owai lo aicokcok iraan, ido elosi aiŋarakin owai lo akituk, aitamat akituk, elosi aiŋarakin anu akiro nu agaria, aipit na agaria, naarai nen kwana euto naite alosit. Adamu na nes ebunit nepepe ka ajokisio swi ka aitacaunitor aminista na icorin ka agaria Helen Adoa. Kwape ministry lo akoru, aipit kede iboro lu ecor. Iboro ŋun iuni kere ebeit ainakin ituŋa lu arereŋ. Anu inyo? Ebeit ituŋa aimedaun. Naarai kwana edukuno adamu na, elosete airianar akipi awai. Akipi nu iriar awai, epedorit atum naka aŋor, ikiliok, kwana akoria enyanya, emutuŋulu, inyo, arai ejai akamu arai mam. Na iyareikinit, aituk aimat, elosi airianar akipi awai, mam ekoto aituk abunere alomanar toma adamu. Elosi kwana adamu na airianar akipi awai, nu ebeit aipikain adamun 10 nu ebeit aipisi agaria ikole, noi noi ikole. Emunoi adukio na edaraca kalo aŋetakin kotoma apak na ilapio 6, ido ebuni aŋobar nepetai ebilion 1.2. Nes abu elip eŋarenok kolo district aiŋarakin, nepepe ka ituŋa kanu adiekun alupok nu da ebala ebe ajaas ituŋa lu akotos arodiar. Apugan nes ejai kwape kwana toma ainapeta nu da aikut adamu nu kolo abokitai, aimoriarite na na Owinya, na ebalasi eŋarenok ebe ebokitai kolo okaru elukumit ediope akwat akany akais akany iwoŋon, ido osodi asiŋe ailelebikin toni kwana ne mam bobo eraar adamu. Godfrey Ojore, TV East, Serere.